Nikongdang tepela temoatsü salem amangba pur ajak dangi bener arur. Joko iba mapang nung yabo asenok aika timtema ajangshia arur. Tasüba ajurugo, aser shirangba ajurugo, aser item ajak rongnung COVID-19 agi timtema pur aika dang lir. Tsüngremi nenok nem taochi agüjang, Tsüngremi nenok nem tesünep agüjang. Aser nenok asoshi taneptsü Tsüngremi agüjang ta, arogo puri maneni sarasadema atar. Asenoki COVID-19 indangji dang bilema aor shi shirangertem aika dang lir. Nüngdakba purtem aika dang lir. Tsüngremi nenok ajak yaritsü, Tsüngremi nenok ajak moatsütsü, taneptsü agütsütsü, arogo sarasadem ibaji lir. Anungji, ni nenok asoshi sarasademtsüdi. Shirnoki iba ya angar nenok ajaki nenok temulungjang nung, iba ya ni asoshi südakjang ta Tsüngrem dang shia, iba temoatsü agizüktsü asoshi, ni mepishia atar, sarasademer. O temeshiba temoatsüba Tsüngrem, ne chirtem, ne o angatsü asoshi, aser ne den jembitsü asoshi, onok nüngdak, onok takineba, onok tejangraba shitettsü asoshi, nai onok dang mela nung ne nem tenüngsang agütsür. Ne arogo dang, nai junga arogo, yari arogo, meima arogo, nai onok moatsüogo, ya ajak asoshi ne nem tenüngsang agütsür. O Tsüngrem, ne sentong nem ataloka aodang, onok tamang ilar ama, O Kibuba, ne sentong anogo ka nungi ka ta, taküm shiadak, kibong shiadak, atalok yonga aodang, O Tsüngrem, onok kechiba dang onoki bilemer dang ashi. Kibuba, item ajak nung ne sentong angatettsü, nai onok tanela nung tashi takümdakjang. O Tsüngrem, ne tenzükeri sarasademtsür, yipten nung mejanger shisa bulua aliba purtem asoshi, COVID-19 tashidak agi tonger aliba purtem asoshi, shirangba balala, timtem balala bener koda mesü aliba purtem ajak asoshi, O Kibuba, ni ne dang sarasademer, ne dang mepishir ayi. Kibuba, nai taneptsü agütsütsü, nai taochi agütsütsü, nai temoatsü agütsütsü, nai shisa tajung agütsütsü, onok tamang aser onok timla ne dak ayur. Kibuba, ne sentong dang süra bangla, aser ibaji ataloktsüsa süra bangla, onok taküm ernem alitsü asoshia, Tsüngrem, nai onok nem taochi agüjang, imlibilem sayuang, aser tangatetba agüjang. Kibuba Yisu, shisa bulua aliba pur taküm shia nem, tasü tai tanela nai agütsütsü, Yisu tenüng nung, onoki ne dang mishir ahi, Kibuba, nai agüjangma. O Tsüngrem, shisa bulua tsübu süda aliba purtem, O Tsüngrem, na aliba, aser na onok den lir ta tali jangja metetba kuli nai sayuang. O Tsüngrem, onok shisa buluba nem mokokdaktsütsü, saka tasü ita onok sasa onok kümdang alitsü, Tsüngrem, nai onok nem taochi agüjang, nai tangatetba agüjang. Sarasademtsür, taneptsü meshitsür, temoatsü meshitsür, alirongsen chiyongtsü, ozü nüngdaktem Kibuba, onok ajak nai moajang ni. Tensa tajung ka maru tashi, ne chirtem taküm shia, na nungi mepilatsüsa, ne den temba yimteta, mapang ajak nung tia ajak nung pei taküm jenjang bushiteta, tanela nem shia litsü, O Tsüngrem, nai onok den jembiang, nai onok tetoktsü. Kibuba, iba temoatsü mapang tajung, ne den jembitsü asoshi, ne dang mepishitsü asoshi, nai onok nem moatsü nungji, tenüngsang agüja, shirangertem asoshi, shisa bulua aliba purtem asoshi, makamai tia nung aliba purtem asoshi, Kibuba, ne dang taochi meshia, taneptsü meshia, temoatsü meshia, Yisu tenüng nung sarasademer, sentsüwangshi teti Kibur, ne meyongdang sang. Amen. Ni asenok den azüngtsü shimtetba lai, Luk tapu 10, tokong 29 nungi 37 tashi. Luk tapu 10, tokong 29 nungi 37 tashi. Saka pai pei sasa temeten ngunüa Yisu dang ashi, Süra kü kiyongerji shiba? Yisui langzü, Nisung ka Yirusalem nungi Yirikoi luya liasü, aser pai rakzükratemertem ajurua, parnoki pa dak züka pa asoshi rakzük, aser pa tasütsü ama toktsür pila. Aser putir ka iba lenmang jagi luya liasü, aser kodang pai timtemba nisungji angu, pai tezüleni mekena ao. Aser ano Levi nunger ka ajaki süi, paia nisungbaji ngua, tezüleni mekena ao. Saka Samaria nunger ka aini aodang, kong timtemba nisungji liasü, ajaki aru, aser kodang pai nisungbaji angu, pai aochia bilem. Pai nisungba dang anasa ao aser pa zübu nung totzü aser yi inoker alen, aser katuma nung pa mendaktsü, aser tanendak ki kati anir ao. Aser pa anepalu, aser tanünü pai sen ana agiteter tanendak kibur nemji agüja ashi, Pa anepaluang, aser nai kechisa tali indoktir, ni meyipa arudang, aji ni ne nem shia agütsütsü. Yisui pa dang asüngdang, Item nisung asem rongnung, rakzükratemertemi yirutsüba nisung dang shibai kiyonger ama inyak ta nai bilemer? Aser pai langzü, Pa dang taochi sayusangji. Aser Yisui pa dang ashi, Wang aser naia yamaji inyakang. The Good Samaritan, tajung Samaria, Yisui o intepa, otsü rongnung tanganütsü, jangratemtsü, aser asen taküm shia tanela renloktsü asoshi, o intepa tajung rongnung iba ya ka lir. Jerusalem nungi Yerikoi lui alidang, rakzük ratemertemi pa akaba ajak bener ao, pa akoksatsü, aser yura toktsü. Otsü ashir, putir ka, Levi nunger ka, aser Samaritan nunger ka. Saka, reprangdang arbangla, Samaritan nungba jagiang, temeim mapa inyakba, iba indang yangi o intepa nung shia angutsü. Item o intepa yagi ritual purity. Ozüng metetba dang masü, Tsüngrem o ra metetba dang masü, saka temeim mapa inyaksü indang atishia asenoki aiben jembia arogo. Ano iba nung yagia, asenok sasa temeim mapa inyaksa asoshia asenoki jembia arogo. Universal health care. Timtem aliba pur yaritsübaji, asenok teinyaksa ta tangatetba, iba o intepa ajanga asenok tanela chiyongtsü aiben angazüka arur. Taoba küm COVID-19 mezüng tenzükdang, kü indang mezüng sermon ja, nenok ya mar mamar, iba laishiba tukong nungi ni nenok den jembiogo. Dr. Amy Jill, shiba columnist ka lir, pa Issues of Biblical Archaeology Review, iba indang zülu ka, zülua aliba ni yamai azüngang, azüng, Samaria nungerji, odang outcast, jendokba pur ta sübaji dang masü. Parnokji Yihuda nungeri memeimba kin, aser parnokji tsükchir ta züngshi. Aser iba o intepa nungji repranga bangla, ni tanü asoshi, tangatetba asem. Mezüngbuba nung, iba o intepa nungjagi asenoki angateter, the revelation of a compassionate sacrifice than fear. Aria bilemba melungsentsü agi, pa taküm samatsü sa liaka, item ajakji toktsür, aria bilema, temeim mapa inyakba indang. Tangari pa arua yurutsüsü, aortem jagi nia tepsettsü merangtsü, ni bena aliba ajak rakzüka benera aotsü, ta tetsübuja liraji. 5th century tashi nung, iba nung ya, red or bloody way. Temerem, mesüra bangla, azü tokshiba lenmang ta tenüng jateta, iba Jerusalem nungi Yeriko tashi aluba lenmangji jateta ayu. 19th century tashi nung, iba lenmang nung shinoksa jajatsü südir, Arab nunger tanishir leader nem sen agütsür, Arab lima atener asünungji, par lima atena aodang, iba takoksaji majurutsü asoshi, iba lenmang jajatsü ta sür bangla, Arab nunger tanishir nem sen agütsür sa jaja yonga aru. Jerusalem nungi Yeriko tashi aluba mile 17, ni taoba küm sermon nung shiogo. Aser iba mile 17ji, azü tokshiba agi, akoksatsüba agi, rak ratemba agi sünger aliba, iba lenmangji liasü. Iba lenmang indang nungji, tatalokba ka indang, Yisui o intepa ka bener aru. Tanü asenok contemporary, tanü asenok tensa nung, Yeriko lenmangji kechi, ta asenoki angatettsü meranger. Tetsübu aliba lenmang, takoksa ajuruba lenmang, tasüba ajuruba lenmang, tiarir maliba lenmangji, tanü tensa nung Yeriko lenmangji lir. Nüburtemi meteta kümdang, parnok tiari bushia sarasadem nüngdaka jembir, aser inyaktsü asoshi, akok tashi meranga tenzüka arur. Asen aru kodang masü, saka tanga aru kodema, tanga nüburtema, Tsüngremi mulungba nung tenzüka aotsü meranger. Taoba hopta district balaka nungi kü dangi aonung ayater nung call asü, Pastor, kübu süogo. Nai sarasademtsüba, onok ajak asoshi sarasadem aruba do, kübu do tashidak mekoktetdi iba COVID-19 agi süogo. Onok ajak tenokdaka menokdakteter, tamena memeteter, ketsü anir onok ajak COVID agi shiranger, aser kübu tasümangji bener aotsüba atema, task force tem, parnok bener aotsü asoshi, nübuji nisung asemdang, aser parnok asem jagi, kübuji ajunger bener aotsü samesüteter, koda asütsü nai yimli bilema sarasademba agüjang. Tanü Yeriko lenmangji asenoki bilemdangra bangla, yamala mesükba lendong aser timtem, tiarir maliba lenmangji ta asenoki angatettsü tenüngdaktsü lir. Iba putu nungbo, tetsübu jano timba timba küma aor, loneliness, azüng meyakbaji, kanga dang common ka küma aor, chiyongtsü, pei achi ajemtsü asoshi, maka maiti küma aobaji, kanga dang pulu aor, iba putu nung, lendi nung, chiyongtsü bushia senzürtem timba küma aoba mapang lir. Iba ama tetsübu lenmang kaji, iba ama lenmang ka nungji, Samaria nungbaji shiba asütsü ta asübaji, ni asenok dang iba tayongzükba agütsüner. Tsübu süda aliba pur asoshi, shirnoki mulung süngzük agütsütsü? Nisung sür mang tanüker mali sarasadem akinüba purtem, temeim akinüba purtem asoshi shibai agütsütsü? Pei sasa pei kümzüktsü aritepba merangba mapanga, tangar sayur, tangar timtema yur, tangu tangar mali, tesüdaker mali ta asenok iba putu ka nung lia aor. Samaria nungbai putirtemi, Levi nungbai ajuruba lenmangji, tanü asenoki ajuruba tetsübutsü lenmang ya kanga mesüka kümogo. We are called to be the good Samaritan. Tajung Samariaji asenok asütsü asoshi, Tsüngremi akiner, Tsüngremi mulungbaji ibaji lir. Tanü iba putu nung, asenoki jajaba lenmang nung, Yeriko lenmang mesüka tetsübutsüji liaka, iba ama mapang ka nunga, asenok tamangertemi inyaktsübaji, aser temeim mapa benshitsübaji, kanga dang tenüngdaktsü lir. We are together. Asenok ajaki meranga inyaktar. Arogotemi inyaker, kibongtemi inyaker, taküm shiatemi, tamangertemi, mamangertemi ajaki pei akokba inyaka odarji, iba yimti ya jangratemtsü ka lir. Na yangji shilem akiba asoshi pelar. Tsüngremi mulungbaji ibaji lir. Yamaji asenok tajung Samaria mesüka alitsübaji, ano maneni ayongzüker. Yamaji inyaktettsü asoshi Tsüngremi moatsüba asoshia, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Pointer tanabuba, aser ibaji Yeriko lenmangji, iba tatalokba ajanga, asenok tamangertemi, asenok tamangba, aser asenok taküm, meyipa reprangshitsü tenüngdaktsü. Pastor Edward ta, aser pa ya retired pastor ka lir. Aser pai PWA meeting ka nung, onok dang asaya tebramai, pai iba Luk tapu 10, tekong 29 nungi, o indepbaji, pai reinterpret sa, pai tanü putu nung petaka, pai yanglu. Aser iba nungjagi ni ano kar bendenloka, ni tanü yang, yangi nenok dang zünga ashir. Kena anogo, pastor baji Yeriko lenmangi jaja liasü. Paji yimsü nung kanga keta asemba nisung ka liasü, kanga religious man. Pai iba lenmang jajadang, timtemba nisung ka, yiru aliba pai angu, pai ibaji ngur pa tsübu adok, aser iba sülenjibo ni asütsü litsü ta pa tsübuba agi, pai iba nisung pa dakji mokongshi, pai jet tadang pa jenbua, par yimti bushia ao. Aser pa yimti tonger külen iba Deobarnüji, Yeriko lenmang nung ashir aori inyakbaji Tsüngremi memulungba ta tekülem nung arera jembi. Aser sermonji kanga junga jembi. Yamaji malitsüla ta pai jembi. Aser nüburtem iba jagi temoatsü angu. Iba kasa lenmang nung ano tesayur ka jaja liasü. Pai kodang yiru aliba nisungji angu, pa mulungjang kanga zürepa aküm. Aser pa ya iba nisung pa dak mokongshidang toktsür külen meyipa aru. Aser pa par arogo nung pai course ka tenzük. Aser iba course tenüngji The Biblical Understanding and Perspective of Poverty. Laishiba tangatetba, timtemba pur asoshi, meshi mejunger asoshi, koda masüba purtem asoshi, Laishibai koda rajemtsür, angatetdaktsür ta, iba tesayur jagi course ka design asür par arogobur dang sayu. Movie, film, tatsütsü, PowerPoint ajanga ernemer pai ibaja sayu. Aser Yeriko lenmang nung timtema alibaji pai noksa otar benarubaja parnok dang sayua, tanü alima iba tia nung lir ta arogobur dang sayu. They all feel good. Parnoki junga angu, aya, shidakba yamaji na, na yang osang benarutsüji na, na yang metetji na, na yang angurji na ta arogoburi tesümangtsü pela iba temoatsüji parnok lemsatep. Ano nisung ka, pabo iba Yeriko lenmang jagi mejaja, saka pai Yeriko lenmang nung atalokbaji news nung dang angu aser azüng. Aser pai iba osangji nisung aika dang WhatsApp aser Facebook nung sayu. Aser parnoki ibaji repranger külen parnok mulungjang nung kongshia, parnok den jembi, aser parnoki ken ka yanglu. Aser ibaji Yeriko lenmang nung takoksa ajuruba indang liasü. Parnok microphone inok, spotlight tem ajak inok, aser parnoki kenji tesümangtsü junga tentet, aika temoatsü angu. Ano nisung ka, iba lenmang jagi sa süa ao. Pai WhatsApp kanga dang amshir, pai YouTube kanga dang explore asür, anungji pai kodang aji angu, item ajakji internet nung item ajakji pai inoktsü tenzük. Nisung meimchiri ajibo taya ta jembitsü tenzük. Aser pa teja shibaji pai yangji inoktsü. Lia lia odang comments temji rangla, "Itu tu na kuribo lage, inika kuribo lage, itu bia ase, itu tu nohobo lage, inika nohoi," ta jembirtem aika iba WhatsApp nungji aser YouTube nungji comments temji mezüngdang tadi iba condemnation ji aru. Politician kata iba lenmang jagi süa ao. Aser pai iba timtembaji angu. Nisung meimchir morally temeim shisatsü maliana ta pai iba noksa yirua aliba nisungji ngur külen pa mulungjangi aru. Iba ya ni kechi inyaktsü ta pai bilem. Aser pai employment mapa agütsütsüji tongtibanga ta aser economy timba kümdaktsütsü atema mapa bushitsü tenzük. Takar dang nungi tax-i tajemba meshi aser takartemi joko mapaji atokdakja, item jagi invest süteta, mapaji timba, timba kümdaktsü. While these people were all busy, parnok ajak mazüngi, iba yirua aliba nisung asoshi bilemdang. Iba yirua aliba nisung ya, Yeriko lenmang nungji süa toker liasü ta, iba pastor jagi onok den jembia liasü. Tanü asen jajaba Yeriko lenmang nung, yirua aliba, timtema aliba, koda masü tia nung alibaji, nai angur, ni meteter. Saka asenok pangaki, asenok jembiba agi, asenok inyakba agi, ibaji tai, aji masütsüla, yamaji masü ta bilem ashi. Tonga moteti, mokong shiteti, temeim mesayuteti lirabangla, o koda tamashia asütsü, Tsüngremi akinübajibo aji masü. Kongshia, parnok asoshi, taneptsü agütsütsü, parnok asoshi, timla agütsütsü, parnok mesütsü, parnok nüji kümdaktsütsü, parnok dang taoji sayutsü, imli bilem sayutsübaji Tsüngremi mulungba lir, asenok ajaki ibaji benshitsü mamadokli. Tasembuba pointer, shilem agiba, our involvement. Iba tetsübu lenmang, asenok ajaki tsübu süda aliba lenmang. Joko tang second wave tashi nung yabo asenok pei ki telungi yir, kima ya matoker. Asenok pei sasa pei ki telung nung ya toker. Tesü ta mashiyonga pei sasa angateter. First wave ama nung masü, joko tang yabo temai pei sasa matoker. Police akang dang ayong ayong alir kono. Asenok meimchir agi tetsübu ka aitako. Anungji, asenok shilem agibaji tajemba, tajemba küma aor. Our part in the restructuring. Asenok tamanger ka shilem, tanü temi mapa inyakba jinang masü ako. Saka ane kosha mapang ajak nung Yeriko lenmang tajungba kümdaktsütsübaji, asenok ajak shilem kaka lir, asenok ajak teinyaktsü kaka lir, sarasademba dang masü, saka asenok shisatsü agi, asenok tangatetba agi, jembitsü, inyaktsü, asenok nem Tsüngremi tashi agüja lir. Get involved. Asenok shilem agidi arung. Arogo nungerbo, yamala nungji tener bangla, ibala nungji shilem agir bangla, odang menena tokar, yamajar, yamaju mejembitsür ta, asenok sasa temeshi, asenok sasa temeshi ama küma küma odang, Yeriko lenmang nung ane koshia nisung sütarji, Yeriko lenmang nung nisung timtem bapur jenti ondaka lirji, Yeriko lenmang nung taoji temi makinüba purtem ondaka lirji, merepdaka lirji, shibai rangtsü? Shinoki rangtsü? The parable of the Good Samaritan is a story that challenges our non-involvement. Tamangertem politics nung shilem agitsü, lokti liba nung shilem agitsü, kecha masür, asenok arogo mapa nung dang, yangi dang ta liba jagibo meyanglutettsü. Asenok shilem agitsü tenüngdaktsü lir. We are challenged to involve for the good of our people. Asen nübur ajungtsü asoshi, Yeriko lenmangji tajungba küma aotsü asoshi, asenok tamangertemi shilem agitsü tenüngdaktsü lir. Ochi nung shilem agitsü, shidakba atangjiba nung shilem agitsübaji asenok ajak teinyaktsü lir nungkoda. Ayagi asüba purtem shibai chiyongtsü agütsütsü? Kibong nung timtem adoka aliba apu anini tsüngda nung teyari nung taka alibaji shirnoki yaritsü? Aika, tsürabur sür külen, teti tenur sür külen, azüng meyakba ya kechi ataloker ta bilema lir koda, nabo tsübu südang aliba jagi nai parnok nem iba azüng meyakba nungjagi matokdaktsür. Asenok sasa kümzüktsüa tongtibang, saka tangar asoshia jembitsü inyaktsübaji Tsüngremi mulungba lir. Fight for the injustice. Ochi masüba, tim masü inyakba indangji, yabo nunga ta shitsübaji asenok teinyaktsü lir. Samaria nungba jajaba Yeriko lenmang. Aser tanü asenok jajaba Yeriko lenmang. Iba tetsübu lenmang nung ya, na ya koba shilem agitsü, kechi shilem agitsü, asenok ajaki kanga dang shisadangdi. D. L. Moody, America nunger evangelist ka, aser Tsüngrem o jembir tajung ka, pai otsü ka yamai ashi. Tanur ka Sunday school-i deobar shia aoba angu. Aser pa iba tanübo sangigi arogo lir, semer lir jika deobar shia atena aor pa Sunday school jagi aor. Anungji na arogo pai na kati Sunday school pai kati atena aor, kechiba na iba Sunday school jagi aor, anasaba jagi oti to, ta pa ya asüngdangdang. Iba tanübo sangigi ashi, because they know how to love a boy. Ni arogo semer lir atena aoa ni Sunday school akiba, kü Sunday school aliba arogo nungji, parnoki tebur jano ya koda ser meimtsü aji meteta lir. Anungji ni iba temeimji akinüba agi aor, iba temeimji ni anguba agi aor. And I'm a boy. Ni tebur jano ka lir. Anungji ni iba jagi arogo semer lir ji atena aor, iba Sunday school nungji deobar shia tener miba arur. The church should be able to transform lives by showing more love. Tanü arogotemi nisung takümji melenshidaktsüdi süra bangla, arogotemi nisung taküm nungji temelenshi ka adokdaktsüdi süra bangla, temeimji asenoki sayutsüla aser benshitsüla. Samaritan nungba amaji arogoburtemi arogoi benshitsü mulungra asü masü? Aseni angateter bangla, tanü tetsübu lenmangji tenükshitsü lenmang ka akümtsü. Tamangertemi angateter bangla, temulung olua inyakti süra bangla, tetsübu lenmangji teja janütsü lenmang ka, timla anguba lenmang ka, ashi aortemi tsübua aitba lenmang ka, muru mururtemi, pei agitsü bushirtemi kodang ka amoka maitba lenmang ka kümdaktsütsü. Tsüngrem chirtemi temeim mapa benshira bangla, Tsüngrem chirtemi ochi jembitsü tenzüka bangla, Tsüngrem chirtemi maneni Tsüngremi mulungba inyaktsü mulungra bangla, ibaji ataloktsü, aser Tsüngremi ibaji asenok nem agütsütsü. Tamang agi agizükti, aser iba temoatsüji asen jajaba lenmang nung atalokjang ni ta arogobur ajak maneni moatsür sarasademer. O temeshiba temoatsüba Tsüngrem, ne leniba asoshi pelar. Tanü onok jajaba tetsübu lenmang, onok tamanger shiai tasü ita iba lenmang tebur junga kümdaktsütsü. Tsüngrem, nai taochi agüjang, nai onok nem tanela tangatetba agüjang, aser nai onok moajang. Onok kümküm shir külen, onok zümla züm shir külen, nangri kang shir, O Tsüngrem, onok tamang süki ulu shir, temeim mapa inyaktsü, temeim mapa benshitsü, ochi jembitsü, Tsüngremi nai onok nem taochi agüjang, tashi agüjang. Yisu tenüng sanga sarasademer, sentsüwangshi teti Kibur, ne meyongdang sang. Amen.